Ito ngani nga you always want to please people. To the point nga an huna nimo iton imo worth as a person nakadepende hiton ira iyayakan or ira isisiring about ha imo nga maupay. Ikaw ba an tawo nga makuri magsiring nga no? Ikaw ba an tawo nga kinukuri an pagbaribad kon may mga imbitasyon? Ikaw ba an tawo nga diri makadiri ha mga tawo nga gusto ka ig-upod, imbitahon, like, example, imbitahon pag-inom or kon ano la? An pakiana ito dida, malipayon ka ba kahuhuman pagsusugot mo or pagtutugon mo hit ira kagustuhan kaysa hit imo kagustuhan? For example, mayda mga tawo masiring, "Inom kita." Nasiring, bisan diri pwede kay mayda ka exam or mayda ka trabahoon, diri ka nakakadiri kay nadiri ka nga bagan may malalain hin pakiramdam ha imo kon dumiri ka ha ira. Or ikaw ba an mga tawo nga may ginaaro ngani nga favor or ginaaro nga butang ha imo, diri ka makadiri kay importante ha imo na pi-please mo hira. An pakiana, malipayon ka ba kahuman hiton imo pagtugon hiton ira panginahanglan? Kon an baton no, ito ngani to the point nga nagbabasol ka, ito ngani nga masiring ka imo kalugaringon, "Nasiring pa ako, diri dapat." Or kon masiring ka imo kalugaringon, "Malipayon ba ako?" Pero normal nga baton is no. An pakiana, tubtob san-o ka man magtitinangdoon ha ira? Ano ba it maupay buhaton? Una, magin aware ka kon diin nagtitikang ini nga imo tinatawag nga pleasing personality. Ito ngani nga you always want to please people to the point nga an huna nimo iton imo worth as a person nakadepende hiton ira iyayakan or ira isisiring about ha imo nga maupay. Kon diri ka na malipayon hit imo ginbubuhat, then ask yourself, "What should I do to be happy?" Well, tungod man gud nga diri ka maaram to say no, you have to say no without explaining yourself. Kay kahuman, at the end of the day, it pakiana man la, malipayon ba ako? May peace of mind ba ako? Kon pagkita nimo, diri na nakakahupay, diri na nakakapalipay, waray na peace of mind an imo kalugaringon, every time you say no, or every time you say yes to these people, well, you have to stop and you have to start saying no to them. Pangato la.